Alli shamushka ganguichi. Diosbuj kausimunda uyunguichi, pai tuki k'uyashkamunda rikunguichi. Paigunmi tuki ima tiyajkuna rurashka gaga, jawa pachabi, kai pachabish, rikujkunada, na rikujkunadash, indidash, lunadash, lucerogunadash. Tuki Dios rurushkaga alli jatun gashkada rikuchin. Dios tuki yuragunadash, animalgunadash ruruga. Chi k'ipa Dios ruruga shuj k'arida achpamunda japisha, paidaga Adandami shutichiga. Dios ruruga legítima warmida Adanmu, Adanga Evadami shutichiga. Dios ruruga pai layada Adanda, Evadash paigun parlanukusha kausachun. Paigunaga kausugami na p'iñanukusha, Diosgun kushilla. Chibiga na tiyagachu takanukuna, llakinshu, wañuna illugami. Adandaga Dios niga: "Kai tuki yuragunamunda mikilla. Ñuka na nishka yuramunda mikushaga wañunguimi." Shuj p'unlla diablo shamushaga Evamumi llagmuga. Eva mikugami na mikuchun nishka yurada, Adanmush karugami. Paiguna na Diosta kazugaguna. Diosgun parlanukuna tukurigami. Na kazushkamundaga chidaga juchadami shutichiga. Diosga santo, allimi gun. Paiguna na kazushkamunda, Diosbuj ladumundash, Edenmundash laduyachishkamiga pinganaida. Kaigunaga llakigunada, wañida apamuga paibuj wawagunamu. Shinash Dios k'uyagallami, paiga na laduyasha nigachu pai rurushkagunamunda. Paiga ña yachugami ima laya juchagunada anchuchinada gentegunamunda. Paibuj shimin rikuchijmiga ima laya vincinada tuki juchagunamunda, uni kausimunda na laduyachigachu. Ima laya ruranada Dios rikuchiga Adanbuj wawamu, paibuj shutiga Abrahammiga, paiga Diosta kazuj runa gashkamunda. Dios Abraham criga, Dios kabishkadami niga, chi k'ipaga kushami tukida niga. Abrahammunda paibuj pueblomu Dios bendiciasha niga. Abrahammuga Dios kushami niga tauga wawagunada, yaku sikibi sirij achpagunada shina, jawa pachabi tiyaj lucerogunadash yalli. Abraham alli gashkamunda, Diosta crishkamundash, taugapuragunamunda paida japiga, ñukanchipurami ganchi nisha. Shuj p'unllami Abrahamdaga Dios rikuga paida kabishkadadi kazushkachu nisha, shinushaga kambuj shujlla churida ñukamu wañuchisha kuiri. Abrahammi yachuga paibuj shujlla churimunda tauga churigunada kunashkada. Diosbi crishami paibuj shujlla churida wañuchingu kallariga. Watushka k'ipami churuga yanta jawabi. K'ipaga cuchilluda japiga wañuchinga. Diosbuj ángel kapariga: "Abraham, ama marada llakichichu, kununmi rikuni ñuka kazushkada, shinushami ñukamu kambuj churida kushkangui." Chi k'ipaga Abraham rikuga shuj malta ovejada shuj yurabi watarishka shayajta, paibuj churi randimi malta ovejada wañuchiga. Shinami rikuchiga shuj malta oveja wañuna gashkada, paibuj yaurmi shuj ratuida tuki juchagunada mailluga, chi jucha ama gentegunada Diosmunda laduyachichun. Malta ovejaj yaurgun kutin alli apanukugaguna Diosgun. Shuj wataguna k'ipa Dios paibuj k'uyashka churida kachunga, pueblogunaj juchagunamunda wañuchun. Abrahambuj tauga wawaguna k'ipami Dios niga paibuj profetagunamu, ima jucha illujtami kachusha, paigunaj tuki juchagunada linshachun, maijinlla paida crijkunadaga. Profetagunaga shutichigagunami paidaga ungido nisha, paiga aichayuj runa, Abrahambuj wawagunaj wawamiga. Ima layami shuj oveja wañuga Abrahambuj churij randi, shinaidi ungido wañunami gaga genteguna randi. Tauga profetagunami parlugaguna ungido shamuna gashkada, pai narij shamujllabidi. Shuj yachuj Isaías ña yachugami, niga, 500 wataguna ñaubadi, shuj na pi k'arinbish purij warmi marada mirunga, paibuj shutiga Diosbuj churimi ganga. Yachuj Miqueas niga, shuj Diosbuj Mesías nishka wacharingami Belén llaktabi. Yachuj Zacarías rikuga Jerusalén llaktabi waigujta shuj burrubi sikushka. Shujkunaga parlagami, paiguna purallamundanimi ima laya japichinada. Yachuj Isaías nigami, ungido alli shimida parlungu shamusha imadash na charijkunamu, shinusha na valichisha, takusha wañuchingagunami. Paiga kausarinamiga, pi paida crijkunaga paigun parlanukusha kushi kausugaguna. Yachujkuna kausushka k'ipa, shuj Abrahambuj wawaj wawa kausuga, paibuj shutimiga Jesús. Jesusbuj kausida tuki yuyarinamiga, paibuj uni kausushka k'ipa, kaishuj chaishujkunami paibuj kausushkada escribisha churugaguna. Pai rurushkada genteguna rikushaga, paibuj Diosbuj ungidochu nisha tapugaguna. Kaigunaga Jesusbuj kausimunda yachachishkami gan. Kaigunaga Jesusgun purijkuna escribishkami gan, ima laya escribishka tiyan Diosbuj shimibi. Abrahambuj wawagunaga judío shutichishkamiga, paigunami Israel puebloda japigaguna. Kai achpagunaga romanos puebloguna japirishkamiga. Shuj p'unllaguna, shuj soltera María kausugami Nazaret pueblobi. Josenmi kazarangu ari ninukushka gaga. Shuj p'unllaga Diosga paibuj angelgunada kachuga Mariada visitachun. María, ama mancharichu. Diosgami kanda aglluga, iksa charij tukusha shuj churidami charingui, paidaga Jesusta shutichingui. María angelda tapuga, ima layamundadi shina tukusha? Na kazadu, niga. Ángel kashna niga, Diosga na pi ruri pudishkada rurunga. Diosbuj Espirituga, jatun mandaj Diosbuj podergun kanbuk hawamu shamunga, chi wacharina maraga Diosbuk churi nishkami ganga. Shuk punllaguna hipa, Mariaga paybuk prima Elisabetda rikungumi riga, paybish iksa charikmi gaga. Chimunda kushiyasha hinchi rimarishaga: Kan, kanbuk churish, tukigunamunda yalli bendiciashkami ganguichi. Kan rimarishkada uyunmi ñuka maraga kushidimi iksa ukubi kuyugun. Mariaga niga: Ñukaga tuki shungunmi Diosta kushichini. Ñuka tukimunda imabuk na sirvik warmi gakish Dios akllushkami. Shuk ángel rikushaga kashna niga: Juzi, Marianga kasaranada ama mancharichu. Payga Diosbuk Espiritumunda iksa charik gan. Romamunda hatun manduk Augustoga tuki kawsukkunada payguna shutida apuntachingu manduga, paygunak wacharishka llaktabi. Chimunda Juziga Mariandik vueltamugami paybuk llakta Belenmu paygunak shutida apuntachingu. Payguna Belenbi gaki María mirana punlla paktuga. Posada wasi na paktushkamundami paybuk legítimo churida wagraguna shayana ukubi miruga. Maradaga maytusha wagra mikuna cajonbi sirichiga. Belén kuchubimi michikkunaga ovejagunada chapusha pakarigaguna. Ñash Diosbuk ángel rikurikiga punlla laya falanikiga mejor mancharigaguna. Kunun tutami Belén llaktabi wacharishka kanguna kishpichik, payga Diosbuk akllashka ungidumi gan. Utka rishaga Juzida Mariadash mara wagra mikuna cajonbi sirikta hapigaguna. Marada rikushaga ángel maramunda imada nishkada parlugaguna. Juzin Mariandik maradaga Jesús shutida shutichigaguna. Chi shutiga Dios kishpichikmi gan. Chi hipaga mara Jesusta apusha Jerusalén pueblomu Diosbuk wasimu rikuchingu rigaguna. Diosbuk Espíritu Simeonbi gasha chashna niga: Mandak Dios akllasha kachashka ungiduda rikungama kanga na wañunguichu. Dios, kan kusha nishkadaga ña paktachishkanguimi. Kununga kushilla wañushallami. Simeonga niga: Kay maraga Dios akllashkami gan, tuki pueblobi payga luz shinami ganga. Mandak Dios mandushkada tukida paktachishka hipami Juziga Mariandik Nazaret llaktamu vueltamuga. Dios alligunada kushkamundami mara Jesusga alli hinchi iñusha mejor yachuk gaga. Jesusga 12 wata paktachikiga Juzi Mariandik Jerusalén Pascua pishtamu pushusha riga. Pishta tukurishka hipa wasimu vueltamugusha, mamash taytash na yachukllabi mara Jesusga Jerusalenbi sakiriga. Payguna mashkusha purishaga Diosbuk wasibi yachachikkunak ñawbi uyasha tapusha tiyakta hapigaguna. Tuki uyukkuna imada tapushkadash pay yalli yachushkamunda mancharigaguna. Paybuk tayta mamaga chibi tiyakta rikushaga kushiyaga. Mama niga: Ñuka churi, ima nishadik ñukuchidaga kashna rurangui? Kanbuk taytash ñukash llakinaydi mashkashkanchi. Shina nikiga Jesús kashna niga: Imashadi ñukadaga mashkaganguichi? Nachu ñuka tayta wasibi gashkada yachanguichi? Paygunaga Jesús imamunda shina nishkada na intindigachu. Jesusga iñasha yachasha katiga, Diosbish gentegunash kuyashkami kawsuga. Jesusbuk kallarimunda parlushka kabishkami gan. Kayda Bibliamunda hapishkami gan. Rikuchin. Jesús. Jesús musu tukushka hipa, Judea llaktabi Poncio Pilato manduk gaga, Herodesga Galilea llaktabi manduga, Anabish, Caifasbish hatun manduk judío kuragunamiga. Juanchumu Diosbuk shimi shamuga, Elisabetbuk churi. Juanchuga tuki llaktabi parlusha vueltuga: Huchagunada sakisha Diosmu kuchuyichi. Juanchuga nigami: Kangunak huchagunada sakisha bautizarichi. Pay rikushkada yachachingu shamuga, pay nishkada uyusha tukiguna krichunmi. Juanchuga na luzchuga, ashtanbish ungidumunda yachi chayachichunmi kachushkaga. Dios nishkada parluk ñawbak Isaías escribishkaga kashna nisha: Shitushka pushtubi kaparikka uyarigun. Mandukbuk ñanda derecho rushaga alli parihichi. Hawayachichi hinchi pushtugunada, tuki kay pachabi kawsukkunada Dios paybuk churida kishpichinga kachushkadami rikunga. Hatun mandukkuna shamukta rikusha Juanchu niga: Culebra shina millida rurakkunami ganguichi. Dios fiñarisha llakina punlla shamukiga na kishpichiringuichichu. Pay niga: Mayhin ishki churanada charikka, shuktaga na charikmu kuichi. Mikunadash charikkunaga na charikkunamush karichi. Impuestoda cobrakkunash Juanchuda kashna tapugaguna: Yachachik, imadadik rurana ganchi? Pay niga: Cobranayda cobrusha, ama yalli cobrichu. Guardaguna tapuga: Ñukuchiga imadadi rurana ganchi? Juanchu niga: Ama takusha, manchachisha allidi imadash kichichichu. Ama llullusha huchachichichu. Mashnalla ganashkan kushilla gaychi. Shuk tapuga: Parli, kanchu ungidungui? Chimunda Juanchuga tukigunada niga: Ñukaga yakunllami bautizani. Payga ñukadash yallik imadash rurik pudikllami shamunga. Chimunda Juanchu niga: Ñukaga na valinichu ni paymu sirvingu. Ñukaga yakunllami bautizani. Shuk shamukmi Diosbuk Espiritun ninanbish bautizanga. Payga trigoda wayrachingu palada paybuk makibi charisha, thamuda chinkanyachik shinami ruranga. Trigolladami wakichinga. Thamu shinadaga na wañuk ninabi shitashami rupachinga. Juanchu tukigunada bautizagusha, Jesustash bautizaga. Paybuk hawamu Diosbuk Espíritu paloma shina uriyamuga. Chimunda shuk rimarishka hawa pachamunda uyariga: Kanmi ñuka kuyashka churi gangi, kanbimi kushiyani. Jesús Diosbuk shimida parlungu kallarishaga 30 watadami chariga. Jesusga Diosbuk Espíritu hundashka gashami, paydaga shitushka pushtumu pushusha riga. Chibi 40 punllada puriki, diablo pandachingu munaga. Chi punllaguna na mikushkamunda Jesusga yarihachigami. Shina purigukiga diabloga Jesusta kashna niga: Kan Diosbuk churidi gashaga, kay rumida tanda tuki niri. Shina nikimi Jesusga niga: Diosbuk shimibimi ninmi: Gentegunaga na tandallanga kawsangachu, ashtanbish tuki Diosbuk shiminbishmi kawsunga. Shina niki Jesusga niga. Diabloga urku hawamu Jesusta pushusha riga. Chimunda kay pachabi tiyak tuki llaktagunada ña rikuchiga. Kashna niga: Tuki llaktagunada mandachunmi kusha. Kaygunadaga ñukami hapishkani. Kan ñukada kungurishalla allimi nikiga, tuki kanbukmi ganga. Diosbuk shimiga ninmi: Kanbuk manduk Dioslladaga allimi gangi nisha, pay nishkallada rurangi. Diabloga Jesusta Jerusalén Diosbuk wasi hawamu pushusha riga. Chibiga kashna niga: Kan Diosbuk churi gashaga kaymunda urmi. Diosbuk shimibiga kashnami nin: Dios paybuk angelgunada kanda chapachun kachungami. Kanbuk manduk Diostaga paktachik, na paktachikta rikungu ama munangichu ninmi. Jesusga Diosbuk Espiritun podergun Galilea llaktamu shamuga. Chi llaktamu rishaga pish na ruri pudinada rurungu kallariga. Genteguna Jesusta alli hapigaguna. Chi kipaga Diosbuk shimida parlungu kallariga kashna nisha: Diosbuk mandanash ñami kuchuyamugun. Huchagunada sakisha Diosmu kuchuyichi. Paybuk alli shimida tuki shungun crichi. Diosmunda yachana wasimu Jesús rigashkamunda payguna samana punlla Dios nishkada parluk Isaías escribishkadami liyachun kayugaguna. Manduk Dios agllashkamunda, paybuk Espíritu ñukabi gan. Ñukaga shamuganimi imadash na charikkunamu alli shimida parlungu. Preso tiyakkunada, na rikukkunada, llakichishka kawsukkunada kacharichichun nishami kachuga. Mandak Dios perdonana punlla chayamukta parlachun kachashkami gani. Kay escribishkagunaga kununmi paktushka. Tukiguna manchariga. Pay parlushkada uyusha nigaguna: Diosbuk ungidullami paktachinaga kay escribishkadaga. Kanguna ñukada kashna ningichi: Hambik gashaga kanlladi hambiriri. Kabishkadami nini, ni mayhin Dios nishkada parlukish kikinbuk llaktabiga na valichishkachu gan. Kay parlushkagunaga Dios kachushkamiga rikuriga, paybuk puebloda kishpichinga. Shina gakish paygunaga na hapirisha nigagunachu. Jesusta pueblomunda llukshichisha, hakabi tsangungu kallarigaguna. Shina rikukish Jesusga paygunak chawbida pasusha rigallami. Chimunda Jesús Galilea Capernaum pueblomu riga. Chi tiempobiga romanogunaga judiogunada mandukkunamiga. Milgadami cobrusha nigaguna. Chimundami judiogunaga ungiduda shamuchun chapagaguna, romanogunamunda kacharichichun. Jesusga Simonbuk barcobimi sikushaga, chi kuchubi gakkunamu yachachiga. Payga fariseogunamunda parlungu kallariga. Shuk yachuk tukushka yuyugami kuraguna mandushkada paktachisha, Diosbuk ñawbuki alli rikurinada. Ishkigunami Diosta mañungu Diosbuk wasibi riga, shukka fariseo, chayshukka impuestoda Romamu cobrakmiga. Chi fariseoga shayarisha kashna mañuga: Diosolopay ninimi Dioslla, ñukaga na shukkuna layachu gani, shuwama, millima, waynayakma. Chi impuestodaga cobrak layash na ganichu. Ñukaga semanabi ishki kutin ayunakmi gani. Imada hapishkadash 100munda 10da kukmi gani, niga. Ashtangarin impuestoda cobrakka karubi shayarisha, llakirisha, shungu waktarisha, hawa pachamu na rikusha: Dioslla, ñukada llakibayri. Ñukaga huchayukmi gani, niga. Kangunamu parlanimi, impuestoda cobrakka wasimunga Dios perdonashka riga, fariseoga mana. Mayhinsh valimi nikka pinganaydi na valichishka gaga. Shinaydi na valichuni nikka alli valichishkami gaga. Barcoda ashtan ukumu pushi. Redgunada shiti, chaulagunada japingui. Simón niga: Yachachij, tuki tuta ni shujlladash na japishkanchichu. Shinash kan nishkamunda kutin redgunada shitasha. Kashna Jesús rurujta rikushami, Pedroga Jesusbuj ñaubuki kungurisha: Na ñukaga valinichu, niga. Juchasapa gani, Mandaj Dios, ñukaj ñaubamunda ribailla, niga. Ama manchichu, kununmundaga gentedami ñukamu japingu kallaringui. Shuj ratuga Jesusga parlaguga tauga gentegunamunda kashna nisha: Ñukamu shamichilla, ñukami kangunada samachisha. Ñukaga na ratu p'iñarij, alli shungumi gani. Shinushaga ñukaj yugoda aparij laya, ñuka yachachishkada katichi. Shinada rurushaga samarinada japinguichi. Jatun manduj Jesusbuj ñaubuki kungurisha niga: Jakuba ñuka wasimu, ñukaj ushida jambibangui. Shuj parlungu shamuga: Yachachijta ama p'iñachichu, kambuj ushiga ña wañushkami. Ama manchichu, crillada cri, kambuj ushi sanuyangami. Ama wakichichu, kai maraga na wañushkachu gun, ashtanbish puñugunmi. Mara, jatari. Maramu karichi. Kashna rurushkada p'aktalladi pimush yachi chayachigunguichimu. Jesús chimundaga rigushaga impuesto cobrana pushtubi tiyaj Mateoda rikushaga, Jesús niga: Jaku, katimi. Chimundami Mateoga tukida shitushaga jatarisha Jesusta katisha riga. Chi k'ipa Jesusga urkumu risha, tuki tuta Diosgun parlanukusha pakariga. P'unllayaki paibuj yachagujkunada kayushaga 12dami aglluga. Paigunadaga: Ñukamunda parlachun nisha agllushkagunami ganguichi, niga. Shujmiga Simón, paidaga Jesús shutichiga Pedro. Chaishujka Andikumi gaga, paibuj waukimiga. Jacobosh. Paibuj wauki Juanchush. Felipesh. Bartolomesh. Shinaidi impuesto cobruj Mateosh. Tumash. Shuj k'ari Jacobo shuti nishkash. Simón. Jacobobuj churi Judas. Shinaidi Judas Iscariotes, paimi k'ipaga Jesusta wañuchij nijkunamu japichiga. Tauga gentegunamunda Jesús parlushkada uyungu kuchuyaga, unguigunamundash alliyachichun nisha. Kai pachabi imada na charijkuna kushilla ganguichi, Diosbuj mandanaga kangunanmi gan. Yarjin gajkunash kushilla ganguichi, kangunaga sajsachishkami ganguichi. Kunun wakusha kausujkunash kushilla ganguichi, k'ipaga asinguichimi. Aichayuj tukushka Churida katishkamunda genteguna na rikunachikish kushilla ganguichi. Jawa pachabi kangunamu alli convidana tiyan. Shinaidi ñauba Dios nishkada parlujkunadash kati jichugaguna. Shuj k'ari charijmi na charij k'arida cobrungu kallariga. Kai pachabi charijkuna, charishkagunan kushiyajkuna, k'ipaga imachari tukunguichi. Kunun asijkunaga, k'ipaga llakinaidimi wakunguichi. Tukiguna kangunada alligunami ganguichi niki, imachari tukunguichi. Shinashadimi ñauba taitagunash Diosmunda llullusha yachachijkunada alli nigaguna. Ashtangarin ñukaga ninimi, kanguna na rikunachijkunada k'uyichi. Shinaidi kangunada p'iñusha katik'ichujkunadash Diosta mañichi. Pish ñawi ichibi takukiga, kaishuj ladudash rikuchilla. Kambuj jawa churanada maijin kichukiga, uku churanadash japichun sakilla. Maijinbish imadash kubai nikiga, kunguilla. Kambujta imada kichukiga, ama vueltachichun mañunguichu. Ima laya kanguna shujkunamu rurachun ninguichi, kangunash paigunamu shinaidi rurichi. Kangunada k'uyajkunallada k'uyashaga, ima allidadi ruranguichi? Juchagunada rurajkunash shinalladijka ruranmi. Kangunamu alli rurajkunamu alli rurashaga, chiga imadi alli gangari? Juchaguna rurujkunapura shinalladijka ruranmi. Shinaidimi kangunada p'iñajkunadaga k'uyusha allida rurana ganguichi. Ama imadash randi japina yuyi mañachingui. Shina rurushami jatun Mandaj Diosbuj alli kumbidanada japisha paibuj wawaguna ganguichi. Diosga milli rurajkunamu, na Diosolopai nijkunamush alli ruranmi. Ima laya Taita Dios kangunada llakin, kangunash shujkunada llakichi. Shujkunada ama juchachinguichichu, kangunash Dios ama juchachichichun. Pidash ama kauzayunmi ganguichi ninguichichu. Diosbish kangunada na kauzayun ningami. Perdonichi, Diosbish perdonangami. Kuichi, Diosbish kangunamu kushtul jundalladi tushuchishka tallirij shinadami kunga. Na rikuj, shuj na rikujta pushi pudinchu? Nachu ishkindilladi ut'kubi urmunga? Imashadi kambuj wauki ñawibi tiyaj uchilla kaspida rikungui? Ashtan kambuj ñawibi tiyaj jatun kaspida rikiri. Shuj warmi niga: Maijin kanda miruj mama bendiciashka gachun. Ashtanbish Dios nishkada uyasha maijin kazujmi alli kushilla ganga. Gentegunapurabimi pai k'ariga Mesiasmi gun nigaguna. Shuj fariseo Simón shutichishka Jesusta niga: Ñukaj wasimu mikungu jaku. Shina niki Jesús paigun riga. Fariseobuj wasibi Jesús mikungu rishkada yachushaga, chi pueblobi kausuj warmi, alabastro rumida rurashka uchilla pañubi k'uilla ashnariguj perfumeda apusha chayuga. Jesusta kayuj fariseoga chida rikushaga kashna yuyaga: Dios nishkada parluj gashaga, chi tupajka ima shina warmi gashkada yachanmumi, pai juchayukushkadaga. Simón, ishkigunami kuchkida alquilachijmu dibiga. Shujka 500, chaishujka 50da. Na pagui pudiki, alquilachijka ishkindilladadi sakiga. Kununga, Simonga, ishkindimundaga maijindadi yalli k'uyanga? Milgada dibijmi yalli k'uyashkada yuyani. Allidadimi ningui. Kambuj wasimu waigukish yakudash ñukaj chakida maillungu na kuganguichu. Kai warmiga ñukaj chakida irjin lapuyachisha ajchan chakichishkami. Kanga ñukada ñawi ichibish na muchashkanguichu. Ashtan kai warmiga ñuka chayamushkamundadimi chakida muchagushkalla. Kanga ñukaj umabi aceitelladash na churushkanguichu. Paiga k'uilla ashnariguj perfumedami ñukaj chakibi tallishka. Paiga ñukamu jatun k'uyidami rikuchishka. Paibuj tuki juchaguna perdonashkamundami paiga ñukada ashtan k'uyashka. Ashadash perdonashkagunaga ashaidami k'uyanguna. Kambuj juchaguna perdonashkami gan. Kan ñukada crishkallamundami kishpichishka gangui. Kushilla ri. Shina niki chibi gajkunaga kashna tapunukungu kallariga: Kai juchagunadash perdonajka pidikun? Chi k'ipami Jesusga Diosbuj mandanamunda alli shimida parlasha jatun pueblogunabish, uchilla pueblomundabish 12 agllashkagunandij warmigunanbish puriga. Chibimi María Magdalenash, Juanash Herodesbuj wasibi manduj Chuza warmi, Susanash, ashtan shuj warmigunash tiyagagunami. Warmiguna tuki unjidugunamunda yanagunamundash jambishkamiga. Paigunaga ayudagagunami Jesusta, paiguna katijkunadash paiguna charishkan. Herodesga Felipe warmigun wainayasha tiyashkamunda Juanchuga rimuga. Herodesga Juanchuda carcelbi churuga. Juanchuda katijkunaga Jesús ima laya rurushkada parlugaguna. Jesús chayamushaga shuj musu wañushkada rikuga. Chi wañushkaga viudaj shujlla churimiga. Manduj Jesusga chi warmidaga rikusha llakirigami. Chimundaga Jesús wañushkada niga: Musu, jatari. Shina nikiga jatarigallami. Richi, tapunguichi Manduj Jesusta: Kanchu shamuna gagangui? Na gashaga shujtachu shuyana ganchi? Juanchumi kaida tapuchun kachuga: Kanchu ungido shamuna gagangui? Na gashaga shujtachu shuyana ganchi? nisha. Kanguna rikushkada uyushkada Juanchumu parlungu richi. Ñawi na rikujkunash rikujta, suchugunash purijta. Ñukaj kauzamunda na trankarishalla crishkada katijka kushillami ganga. Shuj tarbujmi tarbungu llujshiga. Ña tarbuguki parti muyuga ñanbi urmuki sarugaguna, pishkugunash mikugaguna. Parti muyuga rumi ukubi urmuga. Iñushash húmedo illashkamunda chakigallami. Shuj muyugunaga kasha ukubi urmushaga, iñusha kashaguna makukiga chingugallami. Parti muyuga alli achpabi urmuga. Iñushaga alli granudami kuga. Shuj muyullamunda 100 granudami kuga. ¿Imamundadi gentegunamunga yuyachina parlugunan yachachingi? Kangunamunga pi na riksishka Diosbuk mandanaga paylladimi riksichin. Shukkunamunga rikushash na rikushka shina, uyakkunash na intindishka shina tukuchunmi yuyachinagunallanga parlani. Kay yuyachisha parlushka muyuga kaymi gun. Kay muyuga Diosbuk shimimi gan. Ñanbi urmuk muyu shinaga Diosbuk shimida uyasha, na krisha ama kishpirichun, diablo shamushaga shungumunda uyashkada kungachinllami. Rumi ukubi urmuk muyuga Diosbuk shimida parlaki uyasha kushilla hapikkunadami rikuchin. Asha angugunada charishkamunda asha phunlla hipa llakiguna rikurikiga sakirinllagunami. Kasha ukubi urmuk muyuga Diosbuk shimida uyashka hawa kungarikllagunadami rikuchin. Paygunak llakigunan, ashtan charina yuyin, kikin munida rurushkamundaga llapishka shina tukusha granodash na kungachu. Alli allpabi urmuk muyuga Diosbuk shimida uyasha tuki shungun alli kawsusha na llakikkunadami rikuchin. Shina kawsashami alli granogunada kuk rikurin. Kawitu ukubiga na churanchu, ashtangarin wasi ukubi phunllalla gachunmi luztaga hawamu churun, mayhinbish ukumu wayguk rikuchun. Ima washalla rurushkadash, pakushkadash hipaga tukimi rikuringa. Shinakiga alli alli uyichi Diosbuk shimi nishkada. Shuk Jesusmu niga: Kambuk mama, wawkigunash kanda rikusha nigunguna. Diosbuk shimida uyasha phaktachikkunami ñukak mama, ñukak wawkigunash gan. Shuk phunllaga Jesusga paybuk yachagukkunaga barcabi sikusha niga: Yaku kucha chimbamu hakuchi. Yaku kuchada pasaki Jesús puñuriga. Ñash mejor wayra shamusha, yakuda kaymu chaymu kuyuchiga, barcoga chingarinallami tukuga. Shina tukukiga mejorda mancharishami Jesusbukmu kuchuyasha: Yachachik, Yachachik, wañugunchikka, nisha rikchachiga. ¿Imasha mancharingichi? ¿Kanguna krishkaga ima tukuga? Payguna mancharishka sakirigaguna: ¿Pi karidi gan? Yakush, wayrash pay rimarikiga chulunlla sakirinllami, nigaguna. Chi hipami Jesusga payda katikkunan yaku chimbapuramu chayuga. Ña chayusha barcamunda Jesús uriyagukiga, shuk kari tawga watagunada yana katishka kawsuga. Churanadash na churashka, wasibish na tiyak, panteonllabi kawsak pay kuchuyaga. Ñash kaparigaguna kashna nisha: Hawa pachabi kawsak, hatun mandak Diosbuk Churi Jesús, ¿ima ningu shamungi? Ñukada ama llakichichu. ¿Ima shutingi? Ñukaga Warangaguna shuti gani. Ama ñukuchida yana utku pachamu kachabaychu, nisha mañugaguna. Chay ladobiga tawga kuchiguna mikuguki, yanagunaga kashna nisha rugugaguna: Chi kuchigunabi wayguchun sakibay. Shina mañukiga Jesusga wayguchun sakiga. Chi ratuydi yanaguna llukshishaga kuchigunabi waygugaguna. Chimunda kuchigunaga hakamunda yaku kuchubi urmusha wañugaguna. Chida rikukkunaga mancharishkaydi pueblomu rigaguna. Gentegunaga nigaguna: Kay llaktamunda riri, ñukuchida saki, ri kaymunda. Hambishka kari niga: Jesús, ñukadash pushusha ribay. Kanda Dios ima rurushkada wasimu risha parli. Wata hipaguna Jesús pushusha riga Betsaida pueblomu samungak. Shina rigukta tawgaguna rikusha, payguna gashkada riksishkamundash tuki llaktagunamunda chakinlla utkada risha, narikish payguna chayukllabidi ñawbusha chayugaguna. Payguna rikugaguna pish na ruri pudishkagunadaga ungushkagunadash Jesús alliyachikta. Jesús tawgagunada rikusha, payguna michik illuk ovejaguna laya gashkamunda llakiriga. Chimunda Diosbuk shimida yachachiga, ungushkagunadash alliyachiga. Ña indi tardiyamukiga nisha, paybuk yachagukkuna kuchuyasha nigaguna: Yachachik, kay pushtuga shitushkami gan, ñami tardiyagun. Paygunaga kay kuchugunabi uchilla pueblogunamu risha imaydash randisha mikuchun kachi. Chibi tiyak karigunaga 5000 mamishkanga, warmigunadash, maragunadash na cuentugllabidi. Mikunada karabaychi. Payda katikkunaga: Pichka tanda, ishki chawlaydami charinchi, ashtanga illugminchi, niga. Chimundaga Jesusga pichka tandada, ishki chawlada paybu makibi hapisha, hawa pachada rikusha, Diosta Diosulupay niga. Chimunda chibi gakkunamu karuchun, paybu yachagukkunamu partisha kuga. Tukiguna saksusha mikugaguna. Yachagukkunaga chibi pichka cebada tandamunda puchushka pakigunamunda 12 canasta hundadami tandachigaguna. Shuk funlla Jesuslla Diosta mañushaga, paybu yachagukkunada kashna nisha tapuga. Gentegunaga ñukadaga pi gashkada nigunguna? Shina tapukiga paygunaga kashna niga: Kandaga shukkunaga Bautizak Juanchumi nin, mayhingunaga ñawba Eliasmi nin, kutin shukkunaga Dios nishkada parluk kawsarishkami nigungunami. Kangunaga pi gashkadadi yuyangichi? Kanga Dios akllusha kachashka Cristomi gangi. Ñuka pi gashkadaga ama pimush parlungichichu. Aychayuk tukushka Churiga manchanaydi llakida apanaydimi gan. Yuyuk manduk curaguna na rikunachigagunachu. Wañuchishka gashash kinsa funlla hipaga kawsarishallami. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Shamichi, katibaymichi. Kandami katisha nini. Shuyabay, ñuka wasibi tiyakkunada rinimi nisha vueltungama. Mayhinsh timunda charirisha rigushka ratu, washamu vueltusha rikukka, Diosbu ñawbukiga imakish na valinchu. Mayhinsh ñukada katisha nikka, kikimbu munigunada sakikka, katimichilla. Mayhinsh kikimbu kawsillada yuyarikka, chingaringami. Ashtangarin, ñukada katigushkamunda kikimbu kawsidaga na llakikka, kishpichishkami ganga. Mayhinbish ñuka parlushkada pinganachikiga, ñukash Taytak ladubi gashaga pinganachishami kangunamunda. Kabishkadami nini, hawa pacha rikungagama kaybi gakkunamunda shukkunaga na wañungachu. From its heat. Shuk semana hipa Jesusga shuk hatun urkumu Pedroda, Jacoboda, Juanchudash Tayta Dioskun parlanukunguk pushusha riga. Jesús Dioskun parlanukukiga indi laya falaniguk ñawi rikuriga, churanash yuruklladi falanigukmi tukuga. Ñash yachuk Moisés, Eliasbish kuylla funllalla falaniguk rikurigallagunami. Parlanukugaguna ima shina Jerusalén pueblobi Jesús wañuna paktanashkada. Pedrosh paygun gakkunash rikcharishaga mancharigaguna, Jesusbu poderda rikusha, ishkingunadash paygun gakta rikusha. Pedroga imada ninadash na yachusha shinash tapugami. Manduk Jesús, allimi gashka kaybi ganaga. Rurashun kinsa carpada, shuktaga kanmu, chayshuktaga Moisesmu, kayshuktaga Eliasmu. Pedro shina nigukllabidi, paygunak muyundi falaniguk fuyu tiyarisha, ñash fuyumunda: Kaymi gun ñuka kuyashka Churi, paydami manchanaydi kushiyani, payda uyungichi. Uriyagusha tawga puragunamunda shuk kariga kuchuyasha ruguga. Yachachik, ñukak shuklla churida hambibay nisha rugani. Maybi gakish ayan hapishaga pambamu urmachin. Ayada llukshichichun kambu yachagukkunada mañukish na pudigachu. Kangunaga mana crikkunami gangichi. Ima funllagamashi kangunan gasha, ima funllagamashi kashnada rikusha. Marada kaymu pushamichi. Aya Jesusta rikushaga, marada manchanaydi chukchuchiga, pambamu urmachisha pelotachiga. Jesús ayada rimuga. Na uyuk aya, kay maramunda llukshichunmi mandani, kutinga ama paybi wayguchunbishmi mandani. Chimunda pacha maraga alliyagallami. Tukigunami hatun podergun gashkada rikushaga, mejor kushiyasha mancharigaguna. Shuk punlla Jesús Tayta Diosta mañashka kipa, shuk yachagukkuna kashna niga: Tayta Diosta mañanada yachachibay. Tayta Diosta mañashaga kashna ningichi: Hawa pachabi tiyak Tayta Dios, kambuk shuti alli nishka gachun, kambuk mandanaga shamuchun. Ñukuchida na alli tuki rurakkunada perdonanchimi. Shinaydi ñukuchi huchagunada perdonabay. Ima na alli ruranabi ama sakibaychu, ashtangarin chimunda anchuchibay. Mañichi, Diosga kungallami. Mashkichi, hapingichillami. Kayichi, punguda kangunamu paskangallami. Mayhin mañukka hapingami, mayhin mashkukkish hapingami. Shinaydi kayukmush paskangallami. Kangunak churi tanda mañukiga, mayhinsh na rumida kungichimuchu, shinaydi chawlada mañukish na culebrada kungichimuchu. Kangunamu na alli gashash, maragunamu imada mañakish, allidami kungichi. Hawa pachabi tiyak Taytagarin kangunamu mañakish, Espíritu Santodami kunga. Imadadi mikushun, churashun nisha ama manchichichu, kikinbuk kushimi yalli valin. Hawada vuluk pishkugunada rikusha yuyarichi. Paygunaga na tarbunchu, granodash na tandachisha wakichinchu. Shina gakish hawa pachabi tiyuk Taytaga karanllami, kangunagarin pishkugunadash yallimi valingichi. Shina gakiga, mayhinsh mancharisha yuyin, unida kawsungu munashash, ima laya shuk uraydash ashtan kawsangari? Chi fichilladash na ruri pudishaga, ima shinadi chayshuk ruragunadash yuyangichi? Sisada rikichi, paygunaga na ima ruranchu, na puchkanchu. Shinash kangunada ninimi, rey Salomonga pay tukida charik gashash na kay sisaguna laya churarigachu. Dios llakirin sisagunada, kununga tiyan, kayaga illunga, ashtangarin kangunada manchanaydi llakin, na tuki shungun crik genteguna. Chimunda, mikunada, ubyanada mashkusha, ama llakisha puringichichu, ashtangarin Diosbuk kawsanada mashkichi, tukida payga kungallami. Huchada ruruchun inkitakka imachadi tukunga. Kay uchillagunada huchabi urmachiktaga ashtan kutana hatun rumida kungabi watusha, yakubi shitashami ashtan alli ganmu. Diosbuk mandanaga ima layadi rikurin? Uchilla mostaza muyu shinami gan. Tarbuki iñushaga hatun yura tukuki pishkugunash ramagunabi tazunda rurasha kawsanllami. Yachagukkuna tapuga: Kangunada yachachikka, imamundadi impuestoda cobrakkunan, shinaydi huchabi kawsukkunan mikungi? Ungushkagunallami hambida ministin, na ungushkagunaga hambida na ministinchu. Ashtangarin huchayukkunadami kayungu shamugani, Diosbukmu kuchuyachun. Shuk mara, ashtan Diosmunda parli niga. Ama mancharichichu, imalla charishkada katusha ministikkunamu kuychi. Hawa pachabiga tukimunda yalli allida hapingichi. Na tukurik shigrada mashkichi, kanguna charishkagunada hawa pachabi tandachichi. Chibiga shuwagunash na waygungachu, polilla na tukuchingachu. Maybimi imalla charishkagunada wakichingichi, chibimi kangunak shunguga yuyagun. Shuk warmi 18 watada ungushka tiyaga yana hapishkamundami. Riki, kambuk ungiga ñami anchuchishka gan. Warmiga niga: Yusulupay Dios. Samana punllabi Jesús alliyachikta rikushami Diosmunda yachana wasibi pushukka ashtan mejorda piñariga: Imada rurungukish sukta punlladami charinchi, chi punllagunabimi hambiringakka shamuna gangichi. Samana punllabiga mana, niga. Ishki siki yachuk shinalla purikkunash, kangunash wagradash, burrudash yaku ubyachunga samana punlla gakish nachu kacharingichimu? Kay warmiga ñawba tayta Abrahambuk wawami gan, 16 watada kay ungin watushka Satanás charishka. Nachu samana punlla gakish paydaga alliyachina gan? Ñanbi shuk kari charik Jesusta tapuga: Alli yachachik, na tukurik kawsida hapingukka, imadadi rurana gani? Imashadi ñukada alli ningi? Alliga Diosllami tiyun. Ña yachungimi: ama wañuchingi, ama waynayangi, ama shuwangi, ama shukkunada llullusha rimungi, ama llagmusha crichingi, kambuk yayagunada huyungi. Yachachik, tuki chigunadaga maramunda pachami paktachishkani. Shuk ruranash faltunmi: tuki imalla charishkada hatusha, na charikkunamu kuyri. Shina rurashami hawa pachabiga alli charinada hapingi. Kushka kipaga ñukada katimilla. Kayda uyushaga pachun charik llakirisha riga. Charijkuna Diosbuj mandanamu waigunaga manchanaidi jinchimi. Jatun camello aguja ut'kumu waigunash, charijkuna Diosbuj mandanamu waigunadash yalli jawallami ganga. Shinadika, pidi kishpiri pudinga? Chida rurungujka genteguna na pudinchu, Diosllami tuki ruri pudin. Diosbuj mandanaga ima p'unlladi chayamunga? Diosbuj mandana shamujtaga na rikibujllachu. Pish na ningachu: "Kaibimi, chaibimi tiyagun". Diosbuj mandanaga kangunabi gashkamunda. Aichayuj tukushka Churi shamuna p'unllada rikungu munashash, narij rikunguichichu. Ima layami relámpago illujta p'alanisha p'unllayachin, ñuka shamuna p'unllash shinalladimi ganga. Chi p'unlla narij chayaki, paiga kunun p'unlla kausajkuna p'iñushka manchanaidi llakichishkashmi gana gan. Jesús parlugami: "Ñukadaga na rikunachisha romanogunamu kunga wañuchichun". Paida katijkunaga na intindigagunachu. Shuj p'unlla, shuj yachachij, Jesús ima panda nikiga juchachingu nishami kashna tapuga: "Na tukurij kausida japingu, imada rurana gani?" Mandushkabiga imadi escribishka tiyan? "Kambuj Manduj Diostaga tuki shungun, tuki alman, tuki yuyin, tuki jursanbish k'uyungui. Shujkunadash kikinda laya k'uyungui." Allimi ningui, kaida rurashaga kausidami charingui. Shinaki, alli rikuringu nisha Jesusta niga: "Maijindadi ñukada layaidijka rikuna gani?" Shuj k'ari Jerusalén pueblomunda Jericonmu rigujta japisha, shuwaguna churanada kichushaga, takusha, wañunallada shitusha rigaguna. Shuj Israelmunda cura rigushash, wañunalla sirijta rikushash laduyasha rigallami. Curada ayudaj chi ñanlladadi rigusha, wañunallada sirijta rikushash laduyashalla rigallami. Chi k'ipa, Samaria llaktamunda shuj k'ari ñanda shamusha, wañunada sirijta rikusha, llakilla kuchuyashami chugrigunada jambiga. Chi kinsamundaga maijindi shuwagunada takushka k'arida kikinda layaidijka llakinga? "Paida llakijmi", niga. Kambish shinaidi rurungu riri. Maragunada Jesús bendiciashka tupachun nisha pushamukumi, yachagujkunaga marada pushusha rigujkunaga rimungu kallarigaguna. Jesusga maragunada kayusha paibuj changabi tiyachishaga niga: "Dios kangunada bendiciachun." Ama jarkichichu maragunada, ñukamu shamuchun sakichi. Diosbuj mandanaga kashna maraguna laya gajkunami gan. Kabishkadami nini, maijin Diosbuj mandanada kai maraguna laya na japijka, chimunga na waigungachu. Shuj na rikuj k'ari, ñanbi limosnada mañusha tiyaj, taugagunada pasajta uyushaga: "Imadi tukun?" nisha tapuga. "Jesusmi pasagun. Jesusmi shamugun" nijta uyushaga: "Jesús!" kapariga. Jesús shayarisha pushamuchun kachuga paibuj kuchumu. Ama mancharichu, shamilla. Davidbuj Churi, ñukada llakibai. Imada kangunamu rurachun ningui? Manduj, rikujmi gangu munani. Rilla, kan ñukada crishkamunda ña alliyachishka gangui. Rikungu pudinimi. Kabishkadami nini, rikungu pudinimi. Tuki chida rikujkunash Diosta "Alli gangui" nigaguna. Jerusalenmu rigushaga Pedroga niga: "Riki, ñukuchi tuki charishkada sakishami kandaga katishkanchi." Maijinsh ñuka causamunda, alli shimimundash wasida, wauki panigunada, turi ñañagunada, mamada, taitada, maragunada, achpagunada sakijka kai pachabiga tuki yallidami japinga, na tukurij kausida japinga. Zaqueoga Romamunda impuestoda cobruj. Jesusta rijsingu munashash taugaguna gaki uchilla gashkamundash na riki pudigachu. Chimunda shuj yurabi sikusha Jesusta rikuga. Jesús kuchuda rigushaga ichimu rikusha paibuj shutida kayuga. Zaqueo, ut'kada uriki, kambuj wasibimi kununga sakirina gani. Ñukaj wasibi? Kushilladimi Jesusta pushusha wasimu riga. Chida rikusha, juchayujbuj wasibi Jesusga sakiringu riga nisha tukiguna rimanukungu kallarigaguna. Riki, Manduj, chaubi charishkada imadash na charijkunamu kushami. Maijinda yalli cobrushkadash chusku kutin valida vueltachisha. Kununmi kai wasibi kausujkuna kishpichishka p'unlla chayamushka. Aichayuj tukushka Churiga chingarishkagunada mashkusha kishpichingu shamuga. Uyichi, Jerusalenmumi kununga rigunchi. Chibimi Aichayuj tukushka Churimunda Dios nishkada parlujkuna tuki imalla escribishkaga p'aktunga. Ñuka romanogunamu kushkami gasha. Shina japisha paigunaga paida asingami, ch'ukushtangami, azilgun dalingami, wañuchingami. Shinash kinsa p'unlla k'ipaga kausarishallami. Jesús Jerusalenmu kuchuyaguki, taugalladi paibuj yachagujkuna Jesús pi na ruri pudishkagunada rurujta rikushkamunda Diosta allimi gangui nisha kashna kushilla kaparigaguna: Hosana! Manduj Diosbuj shutibi shamuj! Samana jawa pachabi, hosanadash Diosmu! Taugagunamunda shuj fariseoguna kashna niga: Yachachij, kambuj yachagujkunada upayachun niri. Paiguna upayakish rumiguna kaparingami ninimi. Jesús Jerusalén kuchumu chayushaga, puebloda llakimu chingarinamush rikujta rikushaga wakuga. K'uilla kausida kuna gashkada kunun p'unllallash yachashallash allichari ganguichimu. Shinash kangunaga na intindinguichichu. Llaki p'unllaguna chayuki kangunada na rikunachijkuna shuj pirkada churuj shinami chaubinchisha kangunaj muyundijta shayarisha tuki pushtumunda llapingaguna. Chimundaga kangunadash kangunaj churi ushigunadashmi chingachinga. Pirka rurushka rumigunash shuj rumillash na chaishuj rumi jawabi sakiringachu. Dios kangunada kishpichichun shamukish na rijsishkamundami shina llakichishka tukunguichi. Jerusalenmu Jesús chayusha, Diosbuj wasimu waiguga. Diosbuj wasi pungu pambamu na judioguna rigaguna Diosta mañungu. Animalgunada jatugaguna wañuchingu. Kuchkidash cambiagaguna. Jesús chibi jatujkunadaga llujshichisha kachuga. Dios escribichishkabiga ñukada mañana wasimi nishkami gaga. Shinash kanguna shuwaguna tiyana ut'ku shinadami rurashkanguichi. Jesús rurushkada uyushaga, manduj curagunaga p'iñarigaguna. Paida imalayash wañuchinada yuyaringu kallarigaguna. Paigunapuramunda jatun manduj cura Caifás niga: Kangunaga na yachunguichichu kai tuki pueblo tukuchishtashka gana randiga shuj kari tukigunamunda wañuna gashkada, niga. Manduj curagunaga mancharigagunami Jesusta. Tuki gentegunami kushillagunamiga pai yachachishkamunda, pi na ruri pudishkada rikusha. Llaktada mandungu japichingu nishami pakalla alli rikurisha purij na allida Jesusta pandachingu nisha kashna tapuchun kachugaguna. Diosbuj wasibi ofrenda churanabi charijkuna kuchkida churujta Jesusga rikuguga. Imadash na charij viudash ishki ashalla valij kuchkida churajta rikuga. Kabishkadami nini, viuda churanabiga tuki chaishujkunada yallidami kushka. Tukigunami puchushka kuchkida churashka. Paiga na charishkamunda pai kausungu charishka kuchkidami churushka. Curaguna, mandujkuna, pi mandukidi kashna rurangui? tapugaguna. Ñukash kangunada shuj kutinllash tapusha nini. Pidi Juanchudaga bautizachun kachuga? Dioschu, na gashaga gentegunachu? Imada nishun? Diosmi kachuga nikiga, imashti Juanchudaga na krigankichi? Gentimi nikiga tukiguna rumida pigusha wañuchingamami. Paygunaga Juanchu Diosmunda parluk gashkadaga krinmi. Chimunda Jesusta nigaguna: Pi kandaga kachushkadash na yachunchichu. Ñukash kangunamu pi mandaki shina rurashkadaga na nishachu. Chimunda Jesús shuk parlanada parlungu kallariga. Shuk ashpayukmi uva ruragunada tarbuga. Chi khipa ashpayuk rurukkunamu partido kusha unida sakiringu karuda riga. Pallana funlla ña chayamukimi, ashpayukka shuk sirvienta paybuk partida hapichun nisha partidoda charikkunamu kachuga. Partido charikkunaga chi sirvientada hapisha takusha imash illuktami kachuga. Chimundami ashpayukka kutin shuk sirvientada kachuga, paydash llakichisha imash illuktami kachugaguna. Shinaydi kutin shuk sirvientadash kachukiga, kaydash chugrichisha kachugaguna. Ashpayuk dueño niga: Imadadi rurasha? Ñuka juyashka churida kachusha. Paydaga kazush kazungaguna. Paybuk churida rikushaga, paygunapura: Kaymi gun paybuk taytamunda kay ashpadaga hapinga. Pay hapinada ñukuchilla hapingu, wañuchishtashunchi nigaguna. Chimundami uva tarbushkamunda llukshichisha wañuchigaguna. Ashpayukka imadadi ruranga? Partido charikkunada wañuchingami, chi ashpadaga shukkunamumi kunga. Shinaga, imada nishadi nigun Diosbuk shimiga, kashna nishaga: Wasichikkuna na munashka shitushka rumiga, ashtan kallarimu churana rumimi tukushka. Kaydaga manduk Diosmi rurashka. Shinushaga ñukuchi wasibiga huilladimi gan. Mayhin kay rumi hawabi urmukka ñutushkami ganga. Yachukkuna nigaguna: Yachachik, ñukuchiga kan na llakmushka parluk gashkada yachunchimi. Roma llaktada hatun mandukmu impuestoda pagana allichu, paganallachunchi? nisha tapugaguna. Shuk kuchki romanoda rikuchichi. Jesusga payguna na alli yuyin tapushkada yachuga. Kay ñawi, shutish pibukti kun? Cesarmi gan. Shinushaga Romada mandukbuktaga payllamudi kuychiri. Diosbubuktaga Diosmu. Kayda uyushaga mancharisha sakirigaguna. Pascua punlla nishka chayamugun. Jesús Pedroda, Juanchudash kashna nisha kachuga: Ñukuchi Pascua mikunada mikuchun parijangu richi. Narik llakida apashaydimi, kangunamu Pascua funllabi mikungu mejor munugani. Kangunamu ninimi, Diosbuk mandana funlla faktungagama kayda kutin na mikushunchu. Chi khipa vino vasoda hapisha, Diosta Diosolopay niga Jesusga. Khaygachi, tukiguna upichi. Kaydash kangunamu ninimi, Diosbuk mandana shamungama uvan rurashka vinoda kutin na upyashachu. Tandadash hapisha Diosta Diosolopay nishka khipaga, paygunamu karaga. Khaygachi, mikichi, kaymi gun ñuka cuerpo kangunamunda kushka. Shina rurichi ñukada yuyarisha. Kay vinoda hapisha niga: Mushuk ari ninukushkada paktachingumi gan, kangunamunda ñuka yawar hichushka ganga. Kaydash ninimi, ñukada hapichish nikka kay misabimi tiyan. Aychayuk tukushka churidaga, ima shina tukuchun Dios munashka, shinadami rurungaguna, ashtangarin pay hapichikka imachari tukunga. Chimunda paybuk yachagukkunaga, mayhinda nishkada na yachusha kayshuk chayshukmi tapunukugaguna. Kangunapurabi mayhinsh yalli valik gashka nikka, na valik shinami gachun. Mandukka sirvik layashmi gachun. Mayhindi yalli valik gan, misabi tiyarish mikuk, na gashaga sirvik? Nachu misabi tiyarik gan? Ashtangarin ñukaga kangunada sirvik layami gani. Llaki hapikish kangunaga ñukanmi gashkankichi. Chimunda ñuka tayta mandana kushka layaydi kangunamush kuni. Ñuka mandanabi kangunaga ñukan misabi mikunkichi. Israelbuk 12 tribugunada mandungu ñukan tiyarinkichi. Kunun tutami kangunaga ñukada krinada chingachinkichi. Dios escribishkami kashna nishka: Michikta wañuchikiga oveja kanllaga kayda chayda rishami chingushka ganga. Shinash ñuka kawsarishaga kangunada Galilea llaktabi rikusha. Ñukaga kanda na sakishachu. Pedro, Pedro, trigoda shukshuk shinami alli gakta, na alli gakta rikungu kangunada Satanasga mañashka. Ñukaga kanda Diosta mañushkanimi. Kan ñukamu kutin shamushaga kayshuk crikkuna alli katichun ayudangi. Kanda kuyashkamunda carcelmu apakish rishallami, wañukish kangun wañushami. Kunundimi narik gallo cantukllabidi ñukadaga kinsa kuti na riksinichu ningimi. Ñuka kangunada kuchki illukta kachuki imallash faltungachu? Paygunaga: Na, nigaguna. Kununga mayhinsh kuchkida charishaga apichilla, mayhinsh espadada na charikka randichi. Kangunamu parlanimi, Dios ñawba ñuka ima tukunada escribichishaga faktugami: Milli laya rikuriga. Mandak Jesús, ishki espadadami charinchi. Ña chilla. Manduk curagunaga Jesusta ima laya wañuchinada pakalla parlanukuga. Kashna yuyagukiga, Jesusbuk 12 yachagukkunamunda Judas Iscariotebi Satanás wayguga. Chi kipa pueblomunda llukshishaga, Jesús Olivos urkumu rigukllashkamunda chimu riki paybuk yachagukkunash katiga. Ima milli yuyiguna ama urmachichun Diosta mañichi. Judas Iscariote Jesusta kushaga 30 kuchkidami hapiga. Jesusga ña yachugami pay wañuna gashkada genteguna huchagunamunda. Ñuka Taytawalla, kanda tuki ruri pudingi. Kay yaku ubiana shina hatun llakida anchuchibay. Shinash ama ñuka munushkada rurichu. Ashtan kan munushkada rurabay. Shinaki shuk ángel hawa pachamunda Jesusta hinchiyachingu shamuga. Llakin gashash, Jesusga ashtan yalli Diosta tuki shungun mañuga, humbiga yawur laya pambamu shutuga. Imasha puñungichi? Ima milli yuyiguna ama pandachichunga, hatarisha Diosta mañichi. Judas, aychayuk tukushka Churida muchushallachu hapichingi? Mandak, espadan takushunchu? Sakichi, espadada wakichichi. Imashadi kangunaga espadagunan ñukada shuwada laya hapingu shamungichi? Cada punlla kangunan Diosbuk wasibi gakish na ñukada hapigangichindi. Kununmi kanguna ñukada hapina uris chayamushka. Hapichi. Jesusta hapishaga hatun manduk curak wasimu pushusha riga. Chibimi Jesusta asingu kallarigaguna. Shuk warmiga niga: Kay karish Jesusgunmiga. Ñukaga na riksiniga. Asha kipa shuk kari rikushaga kutin kashna niga: Kambish Jesusta katisha purikmingi. Na ñukachuni. Shuk ura kipa, shukbish nigami: Kambish Jesusgun puriklladimingi. Uyi, na intindinichu, imada parlungichari? Chimunda Manduk Jesús vueltarisha Pedroda rikuga. Pedroga Mandak ima laya nishkada yuyariga: Kunun gallo narik cantukllabidimi kinsa kutin na riksinichu ningimi. Ñukabi kutin kambuk kuyida churabay, kishpiringak kanda katisha kushiyangu. Ñukabi kutin kambuk kuyida churabay, kishpiringak kanda kutin katisha kushiyangu. Ñukabi kutin kambuk kuyida churabay, kishpiringak kanda katisha kushiyangu. Soldadoguna Jesusta takusha: "¿Pidi takun? Parliri", nisha tapugaguna. Ña p'unllayaki Jesusta pushusha, manduj curagunamun rigaguna. Parli, ¿kanchu Dios agllashka kachashka ungido gangui? Ñuka na ari nikiga, na cringuichichu. Kangunada tapukiga, na parlunguichichu. Kununmi Aichayuj tukushka Churiga, tukida ruri pudij Diosbuj alli ladubi tiyanga. Shinaga, ¿Diosbuj Churichungui? Kangunaidimi ninguichi. Pailladi na alli nishkada uyunchimi. Chimunda paida juchachijkunada ña na tapunachunchi. Pushashunchi Pilatomu, ari nichun wañuchingu. Poncio Pilatoj ñaubujmumi pushusha rigaguna, Judeada mandujmu. Kai k'aridaga, ¿imadadi juchachinguichi? Paidaga, ñukuchij llaktabi kausujkuna p'iñanukuchun yachachisha purijtami japimunchi. Paibiga ima na alli rurashkada na japinichu. Paiga Dios agllushka kachushka ungido, jatun mandujkish gani nisha, Roma llaktada jatun mandujmu impuestoda ama pagachun ninmi. ¿Kanchu judiogunada jatun manduj gangui? Kanchadi ninguiga. Galilea llaktabi yachachingu kallarishaga, kai llaktamu yachachisha chayamushka. Paiga, ¿Galilea llaktamundachu? Kai Herodesbuj llaktami gan. Herodes Jerusalén pueblollabidimi gan. Pushisha Herodesbujllamundi. Herodes Jesusmunda tauga nishkaida uyuga, shinada uyushami unida chapaga, pi na ruri pudishkada Jesusta rurujta rikusha nisha. Herodes tauga tapunada tapukish, Jesusga imadash na nigachu. Tauga gentegunami kanda sanuyachijmi gan nigaguna. Ñukamu shujta ruri. Paida gentegunada pandachigun. Pailladimi mandujmi gani niga. ¿Kai k'arichu rey gun? nisha asiga. Jatun mandanakunaj churanada churi. Venda, takichi. Pilatomun pushusha richi. Kaiga paibuj llaktami. Pilatomi decisionda japiga. Kai k'aridaga ima na alli rurashkada na japishkanichu, paida wañuchingu. Ñukaj soldadoguna takungaguna, k'ipaga kacharishallami. Pishta p'unlla chayamukiga, preso tiyajkunamunda maijindash shujta kacharina gaga. Kai Jesusta wañuchichi, Barrabasta kacharichi. Barrabasga preso tiyagami, genteda wañuchij, na kazuj gashkamunda. Paigunaga ashtan jinchida kapariga: Jesusta cruzbi wañuchichi, cruzbi wañuchichi. Jesusta dalichi nisha Pilato soldadogunada manduga. Judioguna kaparigaguna: Ñukuchiga manduj reydami charinchi, chi mandashka shinaga, Diosbuj Churimi gan nisha purishkamundaga wañunami kabin. Gentegunada kushiyachisha nisha, Pilato manduga Jesusta cruzbi wañuchichun, richun paigunamu kuga, Barrabastaga kacharisha kachuga. Jesustaga obligagagunami pai wañuna cruzta aparisha richun, k'ipalla chillabidi wañuchichun. ¿Kan ima shuti gangui? Ñukaj shutimi gan Simón. Paibuj cruzta apari. Jerusalén pueblomunda warmiguna, ama ñukamunda wakichichu. Ashtan kanguna maragunamunda, kangunallamundadi wakichi. Ñukada kashna rurashkadijka, kangunadagarin chakishka yura layagunadadijka, imachadi rurungaguna. Millida rurashkamunda juchachishka ishkigunadash chakatangu pushusha riga. Taita Dios, perdonabai. Paigunaga ima rurashkadash na yachunchu. Chida rikujkunaga umada kuyuchishaga: Kanlladi kishpiriri, kanlladi Diosbuj ungido gashaga, cruzmunda urikiri. Shinalladi manduj curaguna, Moisés mandashkada yachachijkunash, pushaj yuyijkunan tandanukusha Jesusta asigaguna: Shujkunada kishpichishka layaidi, pailladish kishpirichun, kabishkadi Dios agllusha kachushka ungido gashaga. Chi k'ipa Jesusbuj churanada maijinshi japishun nisha, soldadogunaga paigunapura japinukugaguna. Shinaidi churanadash japishaga nigaguna: Ama llikishunchi. Ashtan sorteoda rurasha japigaguna. Chiga pasugami Diosbuj shimi escribichishka p'aktana gashkamunda: Ñuka churanada partinukugaguna, shinaidi uku churanadash sortiyashami japigaguna. Shinaidi Pilatoga, judiogunada jatun mandujmi, nisha escribisha cruzbi churachun manduga. Soldadogunaga Jesusta vinagreda ubi nigaguna. Jesusga na ubisha nigachu. Judiogunada manduj gasha, kanlladi kishpiriri. Jesusta katijkunaga llakirishami rikugaguna. Shuj millida rurajka asigugami. Kan ungido gashaga, kanlladi kishpiriri, ñukuchidash kishpichi. Chaishuj shuwada rimajta uyushaga: ¿Nachu Diosta manchungui? Ñukuchish pai layaidi kai llakida apagunchindi. Ñukuchida millida rurashkamundami shina llakichigun. Paiga imadash milligunada na rurushkachu. Jesús, kambuj mandanabi shamushaga ñukada yuyaribangui. Kabishkadami nini. Kununlladimi ñuka jawa k'uilla llaktabi gangui. Ña chaubi p'unlla tukuki, 3 uris tardigama, tuki kai llaktaga yana tuta shina tukuga. Ashpash manchanaidi kuyuga, rumigunash chaugrijtami kuyuga. Diosbuj wasibi tiyaj velo nishka linshu jawamunda uramu chaubibi llikiriga. Ñuka Taitalla, kambuj makibi ñuka espirituda mingani. Soldadogunada mandujka tuki imalla tukushkada rikushaga, manchanaidi manchariga. Diosta alli gangui nisha kashna niga: Paiga kabishkadami allida ruruj gashka. Arimatea pueblomunda Josega jatun mandujpuragunamundamiga, allida rurana munuj k'arimiga, kishpirinada chapaga. Paida Jesusga wañuchichunga na munugachu. Paimi manduj Pilatojmu risha, Jesusbuj cuerpoda mañuga, pambungu ringa. Narij tutayajllabidi, pidash narij pambushka jakabi rurashka ut'kubimi pambusha churuga. Ña tardiyaguki, samana p'unlla ña chayamugukiga ut'kadami rigaguna. Chi ut'kumu waigunadaga shuj jatun rumimi tapachisha churaga. Pilatoga manduga ut'kuda chapachun soldadogunada. Kayundij domingoda puzu puzudi chi warmigunaga k'uilla ashnariguj yurada rurushkagunan Jesusta pambushka ut'kumu apusha rigaguna. Chimu chayashaga ut'kuda tapashka rumi na chi pushtubi tiyajta rikugagunachu. Chi ut'kumu waigusha Jesusbuj cuerpoda na japigagunachu. Ñash ishki angelguna rikurigallami. ¿Imashadi kausagujtaga wañushkada pambushka ut'kubi mashkagunguichi? Paiga na kaibichu, ña kausarigami. Pai nishkada yuyarichij: Aichayuj tukushka Churida juchayujkuna japisha cruzbi wañuchingami, shinash kinsa p'unllabiga kausaringallami. Shina nijta uyushaga warmigunaga Jesús ima nishkada yuyarigaguna. Chi pambushka ut'kumunda ut'kada risha yachagujkunamu parlungu shujlla rigaguna. Jesusbuj cuerpoga ishkami. Ishki angelgunaga niga: ¿Imashadi kausujtaga wañushkada pambushka ut'kubi mashkagunguichi? Paiga na kaibichu, ña kausarigami. Pai Galilea llaktabi chairijti kangunan gasha kashna nishkada yuyarichi. Kashna niga: Aichayuj tukushka Churida juchayujkuna japisha cruzbi wañuchingami, shinash kinsa p'unllabiga kausaringallami. Pai Galilea llaktamu kangunada ñaubusha ringa. Pai nishka layaidi chibimi rikunguichi. Shina parlukish Jesusta katijkunaga na crisha nigagunachu. Ashtanbish Pedroga jatarisha shujlla rikungu ut'kuda riga. Chi p'unllaidi ishki yachagujkuna kushillaidi parlungu rigaguna shujkunamush. Kabishkadami nini, Jesusga kausarishkami, ñukuchimu rikurigami, kallarijmunga na rijsiganchichu. K'uilla kausai kangunan gachun. ¿Imashadi mancharinguichi? ¿Imashadi chaida kaida yuyaringuichi? Ñukaidimi gani. Ñuka makida, chakidash rikichi, tupusha rikichi. Almaga na aichayujchu, na tulluyujchu. Shuj alma na aicha, ni tullu na charinchu, ñukaga charinimi. Kangunan purishaidi parluganimi, tuki ñauba ñukamunda parlushkaguna p'aktanami nisha. Dios agllushka kachushka Ungido wañunami gan, kinsa p'unlla k'ipaga kausaringami. Paibuj shutibi juchagunada sakichi, kanguna juchagunada perdonachun Diosmu kuchuyichi, nisha yachachinami gan, Jerusalén pueblomunda kallarisha. Kangunamu tuki kaibi imalla tukushkada rikujkunami ganguichi. Kununga Espíritu Santoda ñuka Taitalla kushilla nishkada kachushami. Shinaki jawamunda Espíritu Santoda kachungagama shuyanguichi. Pai kai pachabi yachujkunan purina p'unllagunaga ña p'aktamugugami. Taita Dios bendiciachun. Ñukamumi mandanada kushka kai pachabish, jawa pachabish. Shinushaga tuki llaktabi kausujkunamu risha ñukada katijkunada rurichi. Shinaidi Taitabuj, Churibuj, Diosbuj Espíritu shutibish shutichinguichi. Shinaidi tuki ñuka mandushkada kazuchun yachachichi. Kabishkadadimi nini, kangunanmi gasha kausana tukuringama. Uni watagunada yachujkunada Diosga escribishaga kashna niga: Ungidoda kachusha tuki kai pachabi kausujkunada kishpichichun. Jesusbuj kausiga rikuchin Ungido pailladi kishpichij gashkada. Yachuj Isaiasga escribigami kashna nisha: Shuj warmi pi k'arinbish na purij, shuj churida miruga. Uni wataguna k'ipa Jesusga wacharinga nishka shimigunaga p'aktuga, ima layami Diosbuj Shimibi escribishka tiyan. Jesús wacharishkaga shuj señalmiga, pai Ungido gashkada. Diosga niga: Ñuka Churimi gun. Jesusta rikushaga Dios ima laya podergun kushkadami rikugaguna. Jesusga tauga gentegunada alliyachiga, juchagunadash kishpichigami, allida rurasha rikuchiga. Chi k'ipaga kangunamu shuj pushtudami jawa pachabi kausachun kusha niga. Jesusga paibuj kausida kuga tukigunamu, k'ipaga pailladimi kausariga, chibimi Dios rikuga. Chibimi Diosga rikuchiga paibuj poderga wañidash yalli jatun gashkada. Jesusga niga: Ñukami gani ñan, kabishkash, kausish. Na ñukan gajkunaga pish na chayi pudingachu Taitaj kuchumunga. Chimunda Diosbuj Shimibi Jesusga paimunlladadi tuki parlushkagunada, Moisesbuj escribishkamunda kallarisha, Dios nishkada tuki parlujkuna escribishkaguna p'aktuga. Jesús yachachigami Taita Diosmunda. Paiga milga kausidami kungaj shamuga, ima laya Diosga shuj k'arida, shuj warmida ruruga. Paigunaga Diosta na kazushkamundami paibuj ladomundaga laduyachishka gaga. Diosbuj Shimibi escribishka tiyan: Tuki juchagunada rurashkamunda wañunami ganguichi. Diosmunda laduyachishkami gana ganguichi. Tuki na allida rurujkunaga Diosbuj ñawida na rikungachu. Paiga linshu jucha illujmi gan. Ima layami Abrahambuj churimunda randij shuj malta oveja wañuchichun Dios kuga, chimundami Jesusta kachuga ñukuchimunda wañuchun. Shina Dios ruruga, mashnalla Jesusta crijkunaga, tuki juchagunada linshushka k'ipaga, Diosbuj wawami tukunga. Mashnalla Jesusbi crijkunaga nina kuchamundami vincinga. Shuj p'unllaga Taita Dioskun uni watagunadami kausunga. Diosmi kandaga mamaj iksa ukubi ruruga. Paiga kambuj yuyida, kambuj llakida, kan munushkada yachunmi. Shinash kandaga k'uyunmi, paiga kanda rijsichunmi munun. Imadash na ruri pudinchichu uni kausida japingu. Diosmi convidashka paida crishkamunda. Na alligunada rurashkamunda laduyanami ganchi, na Jesusta ministinichu nishaga na ninachunchi. Juchayuj warmi arrepentirisha, Jesusta crishkamundami kishpichishka gaga. Jesús niga: Kambuj juchagunaga perdonashkami gan, kan crishkamunda kishpirishkanguimi. Juchayuj warmi laya, kangunash kishpiringu pudinguichimi Jesusta crishkamunda. Kan Jesusta katisha nishaga, Diosbuj churi gasha nishaga, kanmunda pai rurushkada crishaga kashna niri: Tiyaj Dios, kanga santomi gangui, poderoso Diosmi gangui, ñukaga juchayujmi gani. Perdonabai tuki ñuka jucha rurushkagunada nishami mañani. Diosolopai kan ñukada k'uyushkamunda Jesusta kachushkangui, ñuka juchamunda wañuchun cruzbi. Jesús, kandami ñukaga crini, ñukaj kausiga kambujmi, shinushaga kandami katisha nini ñuka kausi tukuringama. Jesusbuj shutibimi mañani, shina gachun. Diosbuj Shimiga kashnami nin: Jesucriston tandanukushka gajkunamunga ima juchachinash ña na tiyanchu. Ñauba rurushkagunaga chingarishkami, kununga mushuj kausidami charinguichi. Taita Diosga ñukaj shutibimi allimu pushaj Espíritu Santoda kachunga, paimi tukida yachachinga, paibi crijkunaga alli kausida charichun. Paida katijkunada Jesús niga: Ñukaj ovejagunaga ñuka parlushkada uyungunami, paigunadash rijsinimi, ñukadami katinguna. Jesusta katijkunaga Diosbuj Shimidami yachangaguna, chaishujkunan tandanukushami cada p'unllash Diosta mañagaguna. Jesusga kai nishkagunadami sakiga: Ñukami wañushkagunada kausachikish, kausida kukish gani. Maijin ñukada crijka wañushka gashash kausungami. Shuj pushtudami kangunamu parijangu rini. Ñukan pushusha ringu kutinmi shamusha. Maibimi ñuka tiyani, kangunash chibi kausunguichi.